कई साग लाया? हैं? कई साग सब्जी लाया? साग सब्जी लाया मतलब? थाने के लीली मरचा लटकती तकी देखाई री, के दणो लटकतो तको देखाई रो, के कैरेट में टमाटर देखाई रहा जैसा कई रहा साग सब्जी लाया। कई आदमी आ, साग सब्जी नी लायो मु। साग सब्जी नी लाया, यो कोई माल मसाला वारो आदमी नजर आई रो मन, कारी मरचा के हल्दी लूण नमक वारो आदमी है। ए, तेरी कारी मरचा खांडू मु, ये कारी मरचा, लीली मरचा नी लईने आयो मु यार, मसाला वारो आदमी कोनी। अच्छा, जदी कई लईने आया? अरे, मु सर्दी रो आइटम लईने आयो, ई जरकिन ने सर्दी रा पेरवा रा कपड़ा। तो गोंद रा लड्डू भी वेगा नी? वही सके। थारी भाई, शकल लड्डू हरीकी तो बात भी लड्डू हरीकी करनी, मतलब। गोंद रा लड्डू नी लायो मु। अरे, आपणे ठंड में ही पेरा कोनी, जरकिन ने, स्वेटर ने, मफलर ने, टोपी ने, वो आइटम लईने आयो, विंटर आइटम। अच्छा, अच्छा, जैकेट, जैकेट। जैकेट। ये। जैकेट लईने आयो मु। कई तो कई दई रा? कई तो कई दई रा, ये औकात थी दई रा। मतलब? हैं? मतलब, जेरी जतरी औकात है नी, वणी हिसाब थी सामान दे रहा हूँ। अच्छा। मतलब, माने जैसे कि ला, अगर लेवा रो विचार वे तो यूं कणी हिसाब थी दो थे, यूं हाँ। माने। कणी हिसाब थी ना, अब तो थाने कती जमीन है? आपणे 1.5 वीघो है। तो थाने तुम लई सका, हाँ। अरे, 5 वीघो है, 5, 5। तो थाने एक जर्सी पड़ेगा 500 रुपए। अरे, तो ने मान लो, मारे 10 वीघा है तो? तो थाने एक जर्सी पड़ेगा 1000 रुपए। ओ थारी माँ, यो तो डिफरेंट कई आई रियो यो? डिफरेंट अंते आई रहो कि आपणे कई है कि सामान आर्थिक आधार पे वेची रा। जेरी जतरी कैपेसिटी वणी हिसाब ती वणती पया लई रहा कई। वणती के गरीब आदमी पीता भी कोनी, ने अमीर आदमी भी ठगाई जाय यूं। अरे वाह यार, सही तो मार जमीन है कोनी, मने फ्री में दई दो। नी, नी, तने मलेंगा नी। जमीन कोनी तो जरकिन पे जरूरत की, आराम ती तापो नी, कई टेंशन मत लो आप। तापो आराम ती, तप लगे लो, तिनका भाई तापो आराम ती, मस्त रहो। तो हमें गरीबा रो भलो कई वही रो सती, कई सुविधा वही री? गरीबा रो भलो कोनी, आदमी लुटाई रो पछे, वो अमीर लुटाई रो पछे, इतना गरीबा रो अरे वाह रे। लो बोलो, दऊ? नी, लेणो कोनी जरकिन, कई मतलब है, तो महंगो दई रहा है, जमीन रे आधार पे कई वो आते हैं कई। अरे तो बात छोड़ो जी, तो ये भाई एक काम करो, मफलर ले लो, नी तो के फिर टोपी ले लो बस। हाँ, टोपी पहरे के कई बाप रे, टोपी पहराई री कई, हैं? हाँ। देखाई रो मारा बाल में कतो डेंड्रफ पड़ी रियो, और धीरा इन नीचे टूट टूटिन पड़ रहा। टोपी अगर जो पहन लूंगा मु के, हाँ। हलंग टूटिन टाडलो वही जूंगा। अरे तो ना बाल री केयर करो नी, ना बाल रो ध्यान नी राखो थे। ध्यान तो राखू नी मु। कई तर? साबुन लगाऊं अणा में उच्च क्वालिटी रो। साबुन? ए, साबुन लगाओगा थोड़ा दिन बाद बाल कई देगा थाने। कई? साबुन लगाओगा जो हाल वेगा बाल रो। ए यार, ये यूज़ करो मुस्टेक रो कोकोएलो शैम्पू और मुस्टेक रो कोकोएलो हेयर सीरम स्प्रे। अच्छा। जदी कई, यो देखो, यो है मुस्टेक रो कोकोएलो शैम्पू। यो कोकोनट और एलोवेरा ती बने तको है और अणमें छोटा छोटा एलोवेरा रा बीड्स है, जो थाने डेंड्रफ री प्रॉब्लम ने खत्म कर देगा कई, और हेयर फॉल वेवा ती भी बचा देगा। और हापड़्या बाद थाने यो यूज़ करनो है, मुस्टेक रो कोकोएलो हेयर सीरम स्प्रे। यो थाने बाल ने एकदम शाइनी, स्मूथ और स्टाइलिश रखेगा बिल्कुल मार पति। वाह यार। और अने यूज़ करनो भी बहुत आसान है। अने आपणे बाल थी 10 सेंटीमीटर दूर राखीने स्प्रे करनो है और वेर बाद हाथ थी और कांगा थी आपणे बाल ने सेट कर लेणा है। अंडी वजह थी आपणे बाल री फ्रिजीनेस एकदम गायब हो जावे। अरे वाह यार, भाई साहब यार, थाने बाल तो एकदम मस्त है यार, बिल्कुल स्टाइलिश है। जदी कई। लाओ, यो कॉम्बो मने दई दो थे। यो कॉम्बो थाने के दई दूं, यो तो मु रेगुलर यूज़ करूँ डेली ने। अगर थाने भी प्रोडक्ट मंगाणा है के, तो देखो, यो आपणो वीडियो यानी वीडियो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में लिंक दई रखी है। अटे थी क्लिक करीने अमेजन और फ्लिपकार्ट थी ते आराम थी अणा घर बैठा ऑर्डर करी सको कई। वाह यार, तो अबारस करूँ ना हाथों हाथ। कर दो नी ऑर्डर। और हाँ दोस्तों, अगर आपको भी हेयर फॉल या उलझनों की समस्या है, तो इस हेयर केयर किट को अभी ऑर्डर करें। मैं इसे पर्सनली यूज़ करता हूँ रेगुलर, इसी की वजह से मेरे बाल स्टाइलिश और शाइनी रहते हैं। तो जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी ऑर्डर करिए। यो, वही यो, आपणे भी ऑर्डर हाथों हाथ करी दीदो। करी दो के? हाँ। तो लो बोलो, हाँ बताऊँ कि दऊँ, कई तो कई दऊँ थाने? कई तो कई माँ साइज रो मल जागा? थानी साइज रो? हाँ। थानी साइज रो तो भी दो जर्सा ने फाड़ी ने एक करनी पड़ेगा, थाने बई जागा, कई दिक्कत नी आवेगा। ऐते का? ऐते का बेकार, थानी साइज भी देखो पहला नमीने। ये साइज है, कुंभकर्ण हरीकी साइज है थानी। हाँ। तो मारी साइज रो तो मल जागा नी? हाँ। थानी साइज रो एक जर्सी दूंगा, तो उन्हें फाड़ी ने दो कर लीजो थाने। दो ही मौसम में बैठ जा आराम ती, कई दिक्कत नी है। पूरी काम आई जागा। दो कई तो कर लो मतलब? तो थानी साइज भी देखो, थाने कतरी साइज तो नामे कतरी है, अतिक तो साइज है थानी। ले खैर, उ सब छोड़ो थे तो। दऊ थाने, जर्सा दऊ। जर्सी नी दई री यार, अतरी महंगी दई री, अतरी महंगी, अरे थोड़ी आई री माने के। आंटी आओ तो आपणे बनियान में रवड़ी लांगा। मारे हिसाब ती भले नागा पूगा रवड़ो नी हो रहा हूँ। का मतलब? अरे मतलब नी लेनो तो बा। ये की थानी इच्छा, मु के करूँ। जा गाम में वेचजो, चालो। अरे यार, बड़ा हांजे मेळा में जाई रा नी, 150 में दो लावांगा आपी दे। हाँ, वणी दई रा, देखे रहते, 150 में दो लावा का देखे रहे। हैं? यूं का बढ़िया 150 में दो लाजो, मु चालू। हाँ, तो गाम में वेचजो, चालो। लो स्वेटर रे। थाने कई खात रा कट्टा साई रहा ता के? हाँ। लो स्वेटर रे। खात रा कट्टा तो मूं जुगाड़ कराई दूंगा था। कर दोगा? मारे के एक मलावा रो थोड़ा कोई एक दोस्त मित्र है। हाँ। मूं जुगाड़ कराई दूंगा। लो, स्वेटर रे। करेजो यार। थाने कदी साई रहा? परसु दन साई रहा। परसु दन साई रहा कई? हाँ। परसु दन कराई दूंगा, परसु दन तो मारे ही साई रहा। लो स्वेटर रे। नहीं यार, परसु दन कराई दूंगा, मूं भी थाने दो ही रो काम हो जाए, परसु दन आप दो ही ले आवांगा नी। बस, दो ही रे खाद फूकी दांगा। हाँ। तो काम हो जाएगा। हाँ। थाने क्या फूकणो कुंडार में? हाँ। ठीक है, कई बात नहीं, मां पे स्वेटर है, स्वेटर। अब के स्वेटर, स्वेटर पैसा मैं गाम में बैठो नी यार, ये यहाँ का रवड़ी रहा थे। हाँ? हाँ, तो मूं मार धंधो करूँ नी। ये जाने धंधो कर रहा थे, 2 मीटर री जगह में यहाँ गोल मोल घूमी रहा, हमें गाम में जाओ के यहाँ कई। हाँ? अरे, मूं यूं केवा आयो, भाई साहब, के अगर थाने जमी रो वे नी, तो आपणे कम पैसा में दे दांगा न, 50% कम कर दूंगा, हमें बोलो सा तो बढ़िया वाली क्वालिटी बताई दूं बोले। जमी रो देख, 1500 2000 रुपया अतरी की बात है कई। हाँ, तो अरे यार, वाह, 15,000 नी तो मूं कम कर दूंगा, हिसाब ती लगे दांगा आपणे, बोलो थे तो। तो बताओ जदी, देखांगा जदी के स्वेटर बके। बताऊं के? हाँ, बताओ। तो कई टाइप रो बताऊं मूं? देखी लो, मार पे कशो जमेगा हूँ मेरो। वणी हिसाब थी बताई दो। थान पे जमे कई हूँ। थान पे देखो, मारी हिसाब थी ये शाल जमेगा। लो, ये शाल ओढ़ो, ने आपणे वां चौराहे बई जाओ, बस स्टेशन पे कटोरो लईने। दो। हैं? है कि जणी हिसाब थी थानी शकल है नी? थान पे यो जमेगा, शाल जमेगा, और कई जमाओगा तो ही जमेगा जबरदस्ती थी कई। तो देखे, गरीब आदमी हमजी रहा के देखे मने। गरीब थोड़ी हमजी रहा यार, भाई साहब, भिखारी हमजी रहा लो। हैं? मतलब, मूं बताऊं, शाल भी है का? पर मैंने और बताऊं, बढ़िया बढ़िया वाला बताऊं। अपमान कैसे कर रहा था यार? अरे, जो वो नहीं, कस्टमर आप रो तो है। कस्टमर तो भगवान समान है, 2 मिनट। रे, अलग न्यूज़ आंदी रहा अपने। अरे नहीं नहीं, भाई साहब, लो। सबती बेस्ट क्वालिटी रो तो थाने येलो कलर, येलो एंड ब्लैक टोन, एडिडास, सबती बेस्ट है यो, लो, पेरो। एक नंबर, ठंड उड़ जाएगा था इनके में। यो? हाँ। पीरो कलर के, पीरो कलर भी है कि यो कोई मोइलो मोइलो भाई जान पे, दूसरो कोई बताओ ना, हूँ मेरो वे तो। अरे यार, रुको, दूसरो भी है। ये देखो, लाइट ग्रीन में, लाइट ग्रीन, ब्लू, कलर मैचिंग, लो। यो सबती बेस्ट कलर है, थाने शकल हिसाब ती बढ़िया जमेगा थाने पे, यो पेरीन देखो। यार, जमीन में ती निकलिया सोरा रे, कई बतई रिया हो, थोड़ो हऊ बताओ। आ वैरायटी एक ज लाया, कलर अलग अलग बतई रिया, खाली माने सो धोने जाए। और दूसरो बताओ ना, क्या हूँ? अरे यार, दूसरो। लो, यो लो, यो और मन की सबती दो ही मेरी सबती बढ़िया यो है। यो पेरीन देखो, लो। पूरो गरम रे, ऊनी वस्त्र है कई। यो तो, ये तो मतलब हाथ तो निकली रहा आर पार, नहीं हो कई यो। हाथ आर पार निकली रहा तो के बोरी साई री कई? तो बोरी में भरीन बेणो कई? गोबड़ी तो कान नी पड़ेगा, नी गोबड़ी के काढ़ो कान में? गोबड़ी तो कान लगा, पर ठंड निकलेगा नी, बस ठंड भरा का नहीं आना। ए यार, यो ही जमी रो थाने। तो जमी रो के यार। आसमानी कलर रो, आसमानी कलर पेरूंगा कभी मूं का, आसमानी कलर रो पटेल बाहरी भी पेरूं। वो पेरूंगा अच्छा के मार। लो, लो, एक काम करो। आवे आपणे। लो, यो पेरो दे, यो सबती बेस्ट है यो कई। यो कशो है देखो। हाँ, यो सबती बढ़िया टोपी वालो भी है, ने हुडी है या, तो या थान पे अच्छी जमेगा, पेन देखो। हाँ, ये कॉम्बिनेशन कलर है, बढ़िया है यो। कॉम्बिनेशन है, जमे भी अच्छा है, पेरो। देखी तो ना, पेरीन देखां हमके। हैं? हाँ, देखो। सबती बढ़िया। हाँ, ये टोपी वाली जो सीधा लाते नी, हाँ। ये घणी जमे मारे। हाँ, बहुत जोरदार जमेगा, शकल भी टोपी की थानी, लो। हैं? सबती बढ़िया जमी रो, पेरो, पेरो, पेरो। तो लागी रो, का हऊ लागी रो? और बहुत शानदार, बहुत शानदार जमी रो हो कई, बहुत शानदार बढ़िया लागी रो। जमी रो। एक नंबर लागी रो, पेंट पे जमी रो थाने। जमी भी रो ने, बहुत शानदार लागी रो हो कई, यो तो राखो थे तो कई, डन करो। चीज तो मस्त लागी री है। बहुत शानदार। नी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। का? 1 मिनट। हाँ। यो तो थाने पेर मेल्यो तो ना बार। है, मैं तो नहीं पहन रही तो। अरे बार पेर मेल्यो तो अचानक ती मूड, मूं कई रो कि यार अचानक ती माहौल कैसे चेंज हो गयो यार। टी-शर्ट में तो रही जाती है, यो पहन तो बढ़ देंगे। अरे कई भाई, यो मनती के भाई, यो मैं पेर रख्यो तो की खराब थोड़ी हो, देखो नी, एक नंबर है तो फाटो थोड़ी कहती। अब फाट्यो कोनी, पर पेरियो तो को पेरूंगा कि मूं सेकंड हैंड यो जो हुडी पेरूंगा कि यार। अरे तो काई वई रियो है मनती, ई सीधा भी मैं पेर रखी है, पर थाने मालूम पड़ी बिल्कुल भी? यो तो मैं पेर रखी है, अंती था पकड़ दो मने। पेरी पेरी वेच रा, मतलब सेकंड हैंड माल वेच रा थे लोगां ने। पेरीन राखणो पड़े तो तो लोग देखेगा, देखो, को जो बड़े लागियो, अब मैं पेर रखी तो मूं हीरो को लाग रहा तो। थाए पेर रखी, अब थे हीरो का लागियो। नी, नी, अशो हीरो और कौन लागणो भाई? ये अच्छी नहीं तमने मार के, ये तो सीधा पेरूंगा के मार के। ए यार, नी जमी रो भाई। नी जमी री है, क्वालिटी वाली चीज पेरवा वाला आदमी, हमके पेरी तक पेरी तक ही सामान। ए यार, तो अबे कई चाई रो थाने, ऐसो कई दऊं थाने, थाने जमी जाए। हाँ, वो जैकेट है कि नहीं है थाने पे, यू होता ही दो मने बस। जैकेट चाई रो के थाने? हाँ। 1 मिनट, वहाँ पे सबती बढ़िया जैकेट पड़ो, सबती बेस्ट है वो। बताओ देखां, कशो है? यो लो, यो आज तक रो सबती बेस्ट क्वालिटी है यो। सबती डिमांडेड चीज है, लो। यो बताण वाला थी, डेढ़ थी टेम्परेरी माल बतई रहा थे माने। तो टेम्परेरी भी तो बेचना पड़ेगा कि सब यो लेगा तो बस वो कितने में सका? ये लो, यो पेन देखो, सबती बढ़िया चीज। लागी तो उधरो है। हाँ, पेरो, पेरो। और वाह यार भाई साहब। क्या? और कई जोरदार लागी गयो, 2 मिनट में फोटो खिंचा दो यार से। देखा? 2 मिनट, कई जोरदार, देखा ये? अरे वाह यार, हैं? कई शानदार लागी रयो। अबे फोटो मैं स्टेटस पे नाखूंगा नी, हाँ। तो सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान देखेगा नी, वी भी केगा, मारे दे दो एक एक, कई। अरे वाह, वाह यार। हाँ, सब शानदार चीज। 1 मिनट। हाँ। सलमान खान, शाहरुख खान, अतरा मोटा मोटा लोग थाणा स्टेटस देखी रया। अरे देखी रया नी, सलमान खान, शाहरुख खान सब देखे। बॉलीवुड में सब जो ई जर्किन नर्किन पेरे नी पिक्चरां में, हाँ। ई सब मूं ज तो दऊं वणा ने। क्या? शाहरुख खान ने DDLJ रा हूँ, वो तू मैं तो दीदो तो शाहरुख खान ने कई। विश्वास नी वई रयो यार। विश्वास यही का नी, का मारो नाम नी ले मार बेटा पिक्चर। हाँ। बाकी सब ने मूं ज दऊं, शाहरुख खान, सलमान खान, सब ने ई मूं ज दऊं जैकेट सूट, मान राखी मिल जावा है नी। मान राखी क्या कई? हाँ। तो ये मजबूती कई है री? मजबूती के करे, जे अण पे लटकी रया हो तो ही फाटे हो बिल्कुल कई नी। मजबूती अतरी, अण पे कोई गोली चले देगा के? तो गोली भी नी लागेगा कई। कई बात कर रहा? बुलेट प्रूफ है यो। गोली भी नी लागेगा? गोली भी नी लागेगा। ने बाई चांस बारिश में अगर ते पेरोगा नी, तो आलो वेवा रो चांस भी कोनी। अरे वाह यार, मतलब, मूं आलो भी नी नी, नी, थे तो होगा, पर यो जर्किन, यो आलो नी वेगा कई, अण पे पाणी री बूंदा टके भी कोनी। यो कुछ सिस्टम है? यो सिस्टम है। तो मान लो, गर्मी में अगर पेरी निकली जान ने, तो जो थारा दुश्मन है, जो थारा बेरी है नी, वणे आंखां पाछो सलको नाकेगा, आंधा कर देगा, असो तगड़ो चमके। कई बात कर रहा? हाँ। हाँ यार। लई लो, फाइनल करो, डन करो, पैसा तो मिलो कि ना मिलो, देखो कौन है ना। बहुत लागी रयो यार, शूटिंग पे। बहुत बढ़िया। बढ़िया लागी रयो? हाँ, बढ़िया। कतरा पैसा है रा? पैसा है अण रा 2500 रुपया। 2500 रुपया? हाँ। थे तो कई रया था कम करूँगा। तो अबे तो कम करूँगा नी, तीन बढ़ाया पाया। तो बड़ी कर रहा था जी, पहला बताओ यो ना। तो इतना से बड़ा ही ने कम करना ला दे। अच्छा। हाँ, तो लाओ, 2500 रुपया दे दो, निकाले। मतलब, 1000 रुपया दे दो, निकाले। 1000 रुपया? हाँ। ठीक है। ला। तो दे दो फेर मूं ई घर जाऊँ, सोरा भूखे मरी रया मारे। भूखे मरी रया मतलब? मतलब का, यो रोजी रोटी याद है नी, ती कंप्लेंट कहाँ बेटा। ठीक है भाई साहब। ठीक है सब, भाई साहब, ठीक है। ये साले तो का 2-4 साल काट देगा? हाँ, दो चार मांडा तो काट ही देगा बार यार। हैं? बाकी मतलब, ये दो मतलब चार का, बढ़िया सालेगा यो। लो स्वेटर है। गलत चीज तो नहीं आदमी है। एक नंबर लागी रयो। बढ़िया लागी रयो। व्यवस्थित लागी रयो। अब आगे साला का मेरा है। जो पहली चोरी है। हाँ यार, जोरदार लागे। बस आपणे साला परसों खात लेवा है। ठीक है, ठीक है। राम राम दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और हाँ दोस्तों, वीडियो के बीच में हमने आपको बताया था मुस्टेक के कोकोएलो शैम्पू और कोकोएलो हेयर सीरम स्प्रे के बारे में। इन दोनों प्रोडक्ट को मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। ये हेयर केयर किट बहुत ही शानदार है, इससे मेरे बाल स्टाइलिश और शाइनी रहते हैं। तो आप भी अभी ऑर्डर करें, डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, जाइए।